ХӀалгур нечӀ гӀадин, цебесан цинги 10-абилеб июналъ 1837 соналъ как раз гьанцинги гьаб гӀарадалъ обстрелять гьабун щущазабул гьаб. Гьанисан. Гьанисан цинги гьаб ГӀашилтӀа росуги бухӀула. Гьалъулги расчёт гьабула гьазха. Гьанже гьаниб кӀудияб букӀар гьанисев ГӀалиту МухӀаммадин ва бакӀалъа гьаб ЦӀумада регӀуналъул, гьаб ТӀиндиса. Дов вачӀун кумакалъе Сагъри кьотӀа гьениб, цинги гьаниса нахъасан рачӀун, гьул гьазул нахъасан, гьав окружить гьавизе байбихьун нилъер ацхъацин. Ахмедхан Мехтулинский гурищ вар гъозул кӀодо? Ахмедхан Мехтулинский вуго гьаб нилъер Дагъистаналъул милициялъул гьазул чи вуго. Гьазул чи хагъу, 4500 чи унун нилъер. Цинги гьав. Окис чи вуган. Хунзахъав, хунзахъав архаву. Дизгъуллъалар Мехтулинскийин абун, Ахъваса или щив гьав кколев. Гьаб, гьалаб, гьаб, гури. Мунгут, мунгут гьамун хъалъуеш хулда авлевар. Ахмедхан. Мехтулинский. Мехтулинский нав ахадасташ. Короче, гьабги бахъула, гьанжи, гьабги дожо гьабун гьеб мехалъ гьал нахъе уна. Нахъеги ун цинги Шамилги ГӀашилтӀи вачӀуна, цинги Ила Узари шурасулъ. Абун, цинги, короче, къокъ абун, гьазда гьаб АхӀулгохӀ щула гьавизе палана ккола гьазухъа. Гьале гьедин гьаб баси АхӀулгохӀалъул ккара, гьалатӀа гудожо гьабун, цинги гьаз АхӀулгохӀ, гьалаб АхӀулгохӀ щула гьавул цинги. Гьанцоги нужер интерес букӀан, додов перешеек рихулеб АхӀул, доб Сурхаялда батаги, доб данделъул. Гьагъа бакӀ букӀан дове цеве дун гьитӀинав чи вуго, гьитӀинав щихъ гьалухъан чи вахар мехалъ хӀала-малалъ гурин гъубе гӀодое. Бухъар траншея букӀан гъуб. Цинги гьанже гьанир гьал рачӀалъул гӀилла гьанже цонигас лобжо гьавулечӀо, гьал кисан рачӀуни гьал чагӀи гьал, гӀурус гьал, цеве раличӀасон тани. ХӀаригаварлъухъан. ХӀаригаварлъухъан гъол рачӀалъ гӀилла буго, инигун Шамил 16-абилеб июлалъ цин Сурхай витӀун вас гъове цеве 1000 чигун. Цинги гъова Буртунав. Гъоба кьалдукъун цинги гъол цӀараха Шамил вачӀун цинги гъове 500-йищ или хадуца чигун цинги данде гъове гъов генерал Граббе. Цинги гъусил данде вачӀун гьав гъове, гьаб ХӀаригаварлъухъан гъове. Гьелащи гъолъул гъойгъо вачӀин. Гьале гьагъаб квеша нухалъ гьагъав чи гьанив эхеде вачин. Царский гъоб. Стратегия. Ну, стратегия. Хадув вачӀинавизего. Хадув вачӀинавизе цинги гъоздаги ккола, щай жинди гьаб 4 километралъ гьанив эхедиги ун, вагъичӀого, гьанив тӀагӀинавичӀого, ваго лъугӀизавизе Шамилинги абур паланалцин, гъоз байбихьулцин, гъоласанго 22-абилеб маялъ, бала гӀазу, май гурус, июналъул. 22-абилеб июналъ, или 21-ан, 22-алъан тушалъ гьалаб къояцин балагу цӀаду гьатӀан къватӀирахъун гьагъал, гъол щола гьагъаба атта нух букӀуна Ичхайн абун вугъоб. Нух Ичхайн. Ичхалдасан, цинги гъов Гетма. Гъоб нухалъ рачӀин рачӀун гьалцинги гъоб заманалъ Сурхайца щула гьавула гьагъаб Буртунай рос. КӀеренлъул кӀалин авулеб бакӀ вугъуба гъузул нух букӀарха цебе. Дувасахъун гьанже бахъармахъ вуго гьаб гьана. Асер талъун бачӀару. Гьанже вас гъубецинги бакӀалда ккола гьазул ракъ. Короче, гӀарадалъ речӀчӀизе байбихьун, гъозул гӀарадалъ, цин 1000 чи вукӀун гьадинахъа Сурхай цадахъулих. Гьанже гъозул кӀиго-лъабго нух нахъ чӀвазе кӀванила гъозул гъов наступлениеха тӀаде кӀанцӀе гьазул рачӀа рус гьазул ну кӀвелищ гӀарадаваз, данде гӀарадаваз уже байбихьан рукъзал рухӀи. Хъалченгиялъун щугъузе. Гьеб мехалъ цинги Сурхай чӀванинги авун цинги гъо Дилималдаса Султанбег. Султанбегил вацас ратило. Ил вацасин гьогъаш тӀагилъун цинги кӀалмахъалде ве восулцинги хъван гьанжи, восулмахалцин чӀаго вукӀилъалцин. Гьагъа бакӀ буго гъо Султанбегил гьагар шалъур жалуг гьагъа занал гьагъа алтикулач. Гьанжи, Гъо Султанбеги ккола, гьав АхӀулгохӀ хӀатӀасан Шамил уни мехалъ, Шамилда речӀчӀул букӀара бакӀал цеве кӀанцӀун жин живго жиндиру керен цеве чи вуго вахъасу. Нисан инна халха устари чӀулив. Аржу тӀадиосун мавсутан. Гьаж вас, гъубасан гьав вачалъ гӀиллаги вугу цинги гъоб квеша нухалги бабаг ва кӀасан тӀаде кӀанцӀулев къанал нилъерал. Цинги гъоб цадахъ рачӀ мажалалъул гьарде. Оха. Абозал цӀудашулеб. Цинги гьеб мехалъ гьениб уже анцӀавиле. Гьеб мехалъ гьаз тӀужу гьабулцин Буртунай бахъарго гьаз Аргъвани. Аргъвани, о, Аргъвани цӀакъ квеша. Аргъвани цинги ккол кӀудияб рагъ. Да. Аргъвани гьазул гӀурусазул камула почти 500-гӀан чи. Аргъвани цинги гъол рукъзалги цинги цо нух гурин букӀин букӀинчӀила, короче, гьабго микьгойищ ичӀго гӀарада букӀун гьазул. Аргъвани дуа ростад нахъасан буги, гьаб басри Аргъвани нахъасан буги нух, лъалго нужо дуе хӀарихун. Гьада нух тӀа, гьада мухъал тӀа кумуха добрах. Цинги гьанже гьаз дов хабалатлъан гьанчаб хъвали буго боле, гьаб битӀар буго хъвали чи, Милютин абун вукӀана военный министр. Милютин, гьав Милютин ккола гьал гьаб бакӀал участник вукӀарав чи, гьас хъвар бугоха. Гьаниб музеялдеги рисул хъвар жо. Милютин цинги гьанже тӀоцеве канил жугьан гӀасияб рагъутлъха, цойги гъос авул битӀар хъвазшиб, бахӀарчилъал гьадин просто тӀокӀ жо гьабичӀо данде кӀанцӀун, ханжур къазарул анил гъол жодоразаха. Жодор гъор гӀурусазул ва бахӀарчилъи букӀаниги дила къабихӀалдалги камичӀел гьенин хъвалугъос, хварагъал чӀварищ гьааса партал бахъулатул анилал гӀурусал цинги гьав рокъов къваревунай рокъаза хукӀунари, гьерчи букӀа, щиб букӀа, цигьалги бехъерхъейн ратул анилли цинги, унхъулев ва Милютинца. Цинги гьеле гьебги ккун гьелдас хадуб байбихьаржу гьаб. Гьанже гьанисан гъоб садум майдан авулбаб. Гьанже садум майдан, гъого аргъой, иргъой нугъ гъого. Гьенив гьеб бакӀал данде данлъун гьеб мехалъ хӀукму авула, цинги гьанир ине. Дуасан дозда данде до Ахмедхан Мехтулинский, до гьадаб Сагъри мост, до ишвел нилъ, дуаги кумуха квеша рагъал. Дубаги рахъ гьарбакъха. Гьенги, Гьавлго толго анир шумуха до. Гьанже гьаниб буги гьалаб квари кьо букӀара гьалаб баси АхӀулгохӀалдасан дур цӀия АхӀулгохӀалди. Дуда гъотӀан, гьаб квари кьо тӀасан рахун рукӀар гьанир кӀиябул сообщениеха. ТӀокӀ нух вукӀинчӀеха, гьалъаса гъотӀиги, гьале гьалъа хъаладухъа гъотӀи вукӀуму тропинкаха. Гьанисан кьоги. Гьанчи цинги гьаб, гьанисан рахун рукӀин шула гьанчи гьасул цоги интерес. Ну, гьеб буго гьанчи нахъа уржо ини, вукӀинчӀо. Гьабакъалда. Гьале гьагъа цо ров бихьуларищ гьагъа цо? Гьагъаса хеде рахун юкӀун вуго. Гьанир тӀасан хал гьавур мехалъ цониги чи жани рукъ бихьулар гьанир цинги. Машкид гьагъалев гъотӀу. А, дуа хӀугухӀда дуа нахъ хъугу дузу машкид. Дуа нахъа, дуду бакӀал ду машкид. Дуй тӀаде рахинги рахун. Шула гьабун лъугӀараб мехалъ хӀукму абулцин гъолъун лъугьу бакӀалда лъолъ как контрольный башни гӀадин киналго под контроль мукӀан лъурбакӀ. Сурхайл хъалаин он до Сурхайца проектировать гьавун гьалъа жо, досул идея вукӀун муха. Гьаб бакӀ зани лъурбакӀ угван. Гьаб гьанчи хадур реставрация гьорриш гьадаб? О, гьанчи нахъ бар жо. Гьанчи осул цойги интерес балай нужер данжи, лъурбакъ хечӀони гьаб АхӀулгохӀалъ тӀи тӀокӀ нух хечӀ бакӀ угабали. Да. Властник бугӀарно. Цинги довги бахъун, доба тӀасан дов лажими талилавун хъвалугъул гӀурусаз халажи лажими. Ишал гъолали, или гъол тӀасан гъол кукар, чӀагьал гавре чӀужу шулар жуасли тӀасан. Короче, коридор гӀажу гьабун иш или канат гъожу гьабун дада кун гьадаб бакӀалъан байбихьул гьаз гьаниб. Австралия тавул уже 4-абилеб июлалъ гьеб, уже до Хириясул ГӀалбиг, усулдоги чӀвала цинги гьаз Гьаб лъукъулуцин. Лъукъ ва хагъ гьей тӀумукъна. Хунзахъав ундов цинги гъеж жинцаго гьанже тӀолдоса. Уже гьанир гъутӀ ккезги гьав? Къоялъ гьенив чи вукӀунар шояв ивнав. ВукӀинчӀони гӀурусацинги боржичӀого речӀчӀулев. Цин гӀемер чи гъурулезул гъоб гъой тӀадвахун бакӀалаха. ГамачӀ аслана речӀчӀулеха, гамачӀ тӀукӀ Литература. Шихадургъули. Цинги хвалчавиха гамачӀ и тазали. ХутӀар цинги дагъа макъав чагӀигун гьел гьенир гьедин гӀодойир гьанир АхӀулгохӀ тарачӀун цинги Сурхай кагъал хутӀарал. Гьанже цинги доз цинги дора тӀасан гӀарадаве цинги прямой наводку тӀаса хӀеречӀиларищха цинги. Уха. Ол хӀинкъар хӀанчӀад релълъун анил ол руччаби лъималги хадин тӀорулел. Ини бакӀ ечӀелъул Ини хадуб бакӀе дацун тӀасан гьев. Цинги къулуб цо абилеллъин цоал хъолу къулукъияллъин Шамилица абтулха АхӀулгохӀ. АхӀулгохӀ дур анцӀила гьанир гъоркье вачӀараб мехалъ Сурхай тӀадкъала гьаб АхӀулгохӀлъул обороналъ. Дуб дурахъалда гурищ дов кӀанцӀараб бугеб гьабал? Дурахъалда, дурахъалда. Нохъа бигругел дурехун. гьадехун кӀанцӀун. Дувасан гьанив ЧӀиркъатӀе вачӀун вухадув. Дувасан цинги асуна гьей рагъул чагӀи рукъун цинги руччабиги лъималги гъол, гӀодор лъималги рехун, кӀанцӀуланил данде, Шамилица абунил кӀоларищ шалахъай кигӀан 17-абил июналъ. Сурхай цӀеханни чан чи вугин, нилъер кӀинусул хъалча мугеха хутӀаринав. Гьанже гъол АхӀулгохӀ, тӀасан баси АхӀулгохӀ, лъималги руччабиги рочӀезавизе кӀоларищ шалги лъиин абун цинги, гьаб бакӀалда 17-абил августалъ къадиял цеве Сурхай чӀвал цинги. Гьанив чӀвал. Гьеб мехалъ цинги гьал гьаниб буго гъов, гьанив щварищ жо ганчӀехъ гъовай цо букӀар гъов. ГӀодор чӀара. ГӀодор чӀара. ГӀодор чӀара. Аманат. Пуллоги, цинги Шамилги гъол переговорал и так далее. Гъол переговорал, гьанже гьанив цойги интерес гъоба хъвалев. Гъва гурищ гъов Жамалдин кьур гъус аманаталъе. Аманат. Жамалдин кьур гъус уже ахиралда, последний, гьанже, Осул хӀакъалъулъ кинуг бахъули гьанже аманатинги. Рожа бахъули. Гьанже Рожа гьаниб Гъуни районалда. БагӀариялъ, ил гьаб гъовха, даже лъим гури, квен гури, щибаго гьечӀо, къватӀиса нухги гьечӀеб, къан жанив вугецинги ракъ цо чӀелму гьали, чӀел ккун чӀералъул тенги. Гьанже просто гьадин цӀар рекӀинхъ мугин кколанила вахӀлугу хӀалха, багӀариялъ. Открытие бакӀичӀищ хъол тенги. Гьеле гьеб Да. Раккараб бакӀ буго гьеб бакӀалда, цинги 900 чи вукӀана нилъер, амма цояз хъвали вуго, 700-гун цояз хъвали вуго, руччабазул, лъималазулги цо къаршазул асирлъуде росараха. Руго. Гьанже гъол жодор гъол лагералда аскӀоб букӀана гъозул, хъвали вуго Милитинца. Заман-заманасан бахъунайил ахӀи, гъол гъозе тӀаде кӀанцӀун хвезеха. Гьагу квер ходиун гелӀев. Сурхаил ясги ккуниго хабар. Сурхаил яц гъоркь васе, Сурхаил яц гъоркь рехунев веха. Гъой яс ккуниго пленаш. Яс цинги Петербургалде ватун Граббеца цинги Николаесул чӀужуялъе подарить гьайи, цинги Сурхаил анкьго сон барай яс ятул гьениб. Цинги къадада нодоалдаги вукӀун ругъун, цинги гъо къадада къаралъанде рехун, цинги эбелги эменги чӀвазе чӀван. Гьанже гъоя цинги гъо Захаржевский абун полковник. Осе тӀаде къан цинги Николай Первыясул, цин кутака берцин жуй кӀанруй кӀинжух. Гьанже гьай цин дуе Петербургалде ячун цин кьола гьав пачасул Николай чӀужуялъ, Александра щивгъой, Павловна щивгъой, щивгъой. Гьанже олъ цинги ячинги ячун, гъоб кьола институт благородных девиц абун, цо киноги хъуматин нужеда. Гъоб цинги букӀуна гъоб интернат. Короче, гъоб цоре бес алхимад гӀадан. Гьанже гъое кьеди кьон цинги гъоба жиндир гъов васас хъвали гъолъул директорасул, институт директор вас. О мин авал нугавха. Жугоги как эмен чӀвар хӀисабал гъува вукӀарав. Цинги жодор гьедин ячӀанни цо гьайбат гьитӀина я чергесай, цинги Муслимат, ила Маслиматин хъвалин вахъав, цинги Чергесай, цинги черкесалъан авуларищ, гьетул эмен вукӀарил гьединго, цинги Россиялъул тушман Сурхай, цинги гьедин цӀаларав чи, гӀалимчи, цинги. Гьанже гъой ясалъ цинги гьадин бихьинчи лъимал жий, даже жо 14 сон бар чи вукӀан жо вихьар мехалъги тӀурун унда вехун юсун анила. Гьудин воспитание хадат. Цинги балагьулар анила бихьинчи вихьар, рутӀу тугъун анила. Гьанже гьай хадур дада ккун ячун гъо Зимний дворецалда буго, гьазул килис гьалда. Гьениб гъо крещение хаб, крестициги да. Гьаюн, байбихьан гъолда гъов жодор дин малъизе. Гъов дин малъар мехалъила гъолтӀаса гъов лъикӀ дин жодорго гӀурусаз гьабуларо анил гъолъ гӀадин. Гьанже гъой кидалго цинги гъой жиндирго яс гьадин хихьун йикӀана Николайл гъов чӀужуялъ. Да. Жиндирго цӀарги лъунил гъолда. Гьанже гъоба балал рукӀинарищ хазул Зимний дворецалда? Ну да. Гъой ячӀин-ячӀун гъотӀаса щибгӀаги нахъе къайчӀудилагъа бакьчӀо анил гъоб хӀал. ХӀинкъи нахъе къайчӀ. Рожу хавже воспитание. Гьанже 14 сон банил, гьагъадин 14 сон бар мехалъ чахотка, хас туберкулез ккун ханиле. Да. ГӀодучӀун гӀодул аниле цин гъой Николай чӀужухъа асул. Цинги гьеб къисмат ккун буго. Один, вообще, нахъ хутӀарал лъималазулги нахъ. гӀемер чи щибалго губерниялде. Гьав список вуго узул пленалъе кквезе ккун вачун ара. Губерниязда рикьизги рикьунха гьагъадинан, русал, руссинавха, рус. Тер аниве климатги дуа буги. ТӀабигӀатги дуа буги, яшавги данде ккингоде вукӀинарищ. Цинги гьеб, цинги ваз 22-абилелде, 29-абилелде щвезегӀан, Кабардинский полкинав гъол кӀанцӀун туда-сюда тӀопери, гъол рахинарулаха гьанив цӀебачӀар. 29-абилде щвезегӀан рагъул чагӀи рукӀан руччабиги, лъималги, херал чагӀиги. Лъукъар гъолги чӀола анилан нилъер ханжгъол, лъукъар хварухъел гьавун, аскӀовзухъ ярагъ боси вачӀан мехалъ босун тӀаде рахъун, чокор къазавул анил ахири жодор. РухӀ бахъизаб. Цинги жодор гъол гӀурус гьадин хъвалев ва Милитинца халатаз. Дол гӀурусазул алъа ЦӀатӀани хъукӀ мугьачӀур основной чӀара, ЦӀатӀанихъ букӀараха. ЧӀара бакӀ, лъуа войскайги лъезги лъун, лъулъул сураталги руго старый ЦӀатӀанихъинги авун. Цинги гьани тӀаде гьаниги рачӀун хъахӀрусулъе, гьени тӀаде рачӀинги рачӀун цинги ралагьун, гьенисан гирукӀун вуха дозул цин дол войскай. Доб Ахкентин анхъвалев гъоб хъахӀрус лъандил нух вукӀанил гьой ЦӀатӀанихъе. Гьанже аз буссинавлиуцин гъоб турк мацӀал буссинав муха гъус гьав МухӀаммад ал-Къарахскияс хъваршин жо, гъус гӀарабат хъван мукӀ мугъу. Аз цинги турк мацӀал тӀоцебе буссинав рахъ ва Ахкентин хъван муцин хъахӀрусу. Цинги гъоб нижеде лъарги Ахкенталдас гӀемер чи вуцин гъва вагъили. Цо-цо балд Ахнентинги хъван муго. Гьанже гъол лъана цинги нижеда через Ахкент, ЦӀатӀанихъ на свою базу, когда они пошлиин абун хъвараалдацин лъаларищха, ЦӀатӀанихъ нух лъвасан гурничӀ. Лъанис тӀаде укӀумоцин нух ини. Бетлинское, Кахабросинское плато инги авун гьебал тӀада. Гьанже нух лъове букӀара гьаниса хун рачӀин-рачӀун иялис нахъасан, гьаб сагӀаталса гьанисан букӀар нух. Оха. 1937 сон бахъулев генерал Фези. Гьадаб Хунзахъа гьалаб бакъилъаничӀин тӀасан, БетӀер магӀардасан гьаб бачӀар нух вуго 37 сон бахъарна. Гьаб балатлъан, ГӀарахъ магӀарсан. Нух вуго цинги гьанир къокъо гьанир щвезе, цинги ТӀанусисан. ТӀанусисан. Хутал гӀиялги жо ун нух цинги гурищ бугӀара. О, гӀиялги уни, мотоциклги ун жо асан. Мотоцикл ун. ЦӀатӀани хъиран, ЦӀатӀан БетӀер магӀардасан цинги, 37 сонал цинги доба БетӀерил ростад аскӀокул кӀудияб рагъ. Гьанже доба цинги хъван вуго Апшеронский полк, история Апшеронского полка ноба хъван вуго. Гъол гьагъал росаби мутӀигӀ гьабизе кӀоларуго, цинги БетӀил, цинги бахъулел чанали гъоб, яц жо италдалаха гъозул налоги. Налоги. Гьанже гъоручунго доба кӀудияб битӀи кколила доба кӀалда БетӀел лъарахъ. Гьанже БетӀел лъарагъ доба цинги мутӀигӀ гьарулел руго ХъахӀросо, БетӀил, ЦӀатӀане, Колоб, цинги Колоб, доб ГӀочӀлоб абун хъван руго. Гъол мутӀигӀ гьаризе кӀвечӀо удила, Унсоколи чӀезе пала мукӀанила генерал Фезил, Фезица хӀукму абуни кӀиго моцӀа гьалъаб мутӀигӀлъиза гьалъаб ГӀарахъ магӀар чӀезе. Гьеле бакӀал кӀудияв раккар бакӀу. Апшеронского полка хъвара чиясги гьав цо да битӀун хъван муго, гьав ручча равулев архуцалъув. А, вуго хабу. Ну, в основном эб история Апшеронского полка вуха, чӀор эб история буги жо, нормальный. Более реальные события. Более реальный, там. И МухӀаммад ТӀагьир Къарахскияс хъвар жоги. Къарахскияс жоги буго. Дос полный список даже вуха, они рагъара, лъукъара, пленалъе ккура, цинги гьадин жал руго. Гъоб Шамилица линцаго абун хъвар ругони хузло, Расси осул писатель ва бищун битӀараб инаш хуз. Уха, гьанже Шамилица диктовать цоги гьадин хъвар жоха. Руги буго ваха, гьаб худойси литературалда Павленко гъозги жой хъван буго. А, Павленко вух. Гъов чи, Шамил, 37 соналъ, РоритӀен авулеб бакӀ угел Гендерей тӀасан, обе униха. Ага. Хараниш и обе. РоритӀен авулеб бакӀ угел цинги, да, гьеб бакӀалда данчӀва гьабулаха цинги гъо Клюгенав. Ага. Гьасги цинги генерал. Шамилици къотӀи авул цинги. Гьанже довги вачӀун 15-16 чигун цадахъ, гъо Клюгенавха. Гьанчи гьав Шамилги вачӀун жидер цадахъ руги чайгун цадахъ. Доба цинги дол тӀахьазда хъвалев вуго, доба цадахъ вукӀанила гьав Ахвердил МухӀаммад. Ага. Ахвердил МухӀаммадинав. Верный наиб. О, верный наиб. Гьанчи Чичаговалъул вуго биографический очерки. Вугоха. Биография хъвараб дол Тулалда алъул рослил, алъул смотритель лукӀарасда цадахъ гӀараданив Чичагова. Чичаговалъ хъван вуго гьеца цадахъ вукӀана Сурхай. Колоса Сурхай цинги, Сурхайцо гъоб ахирал цинги, гъазул данделъиялъ гӀилла буго цинги, Тбилисалда унев вуго, пача гъосулгун дандечӀвай гьавизе, Тбилисал витӀинарщин абун, Шамил уговор тайзе гьавулев вуго гьабха. Гьанчи ва бакӀала цинги нуж бихьулев вуха, нуж цинги гъоз кида къотӀа борзе бегьулар. Абу Шамилги разилъулар тӀадрахъун махал буртинаялда гӀодор чӀун ругеб, гьас квер бегьула гъо Клюгенав, гъо вукӀун рекъав чи, гӀансагун тӀара генерал. Гьанчи ос квер бегьула Шамилихъ. Шамилица босулеб букӀун квер. Гьаб бегьулун ва ин вукӀун Сурхайзе къан кколел гьасул квер гъезе ккун цинги, гьанже исул капурчиясул босеуларин хӀисабалъха. Гьимахалъила гъос Клюгеца босун гӀанса кьабизехъ мукӀанила Сурхайил ботӀролъ. Гъо букӀинанила кӀудияб хӀакъирлъи цинги гъодинаб цӀар арагӀарав чиясе, жинсул чалма тӀаса вортизаб мукӀаран. Цинги гьелъизал цинги гъосул гӀанса борхарагу цӀа махъун гъоб ханжар къватӀи цӀан ин вукӀанин Сурхайца, гъоб дила нилъер гъов смелый генералсул чукот къазабулаан гъособ. Гьанже цояб квералъ Шамилица гъоб гӀанса ккун ва росул квер ккун, цояб квералъ ханжарал ккун букӀарасул квери ккунил цинги, нахъ къазарунил цинги. Гьебмахал цинги Ахбердил МухӀаммад вукӀанила кӀинусго чиги вачун, вачӀун довеян чӀун. Щиб кканигила вугӀан. кканигин довеян чӀун, цинги гъов генералас цӀеханила, цинги нуж гъов рихьарма хӀинкъанила вуха. Жу нужер хьоболугин, нужер цӀунизе кӀолищ жуйнав. КӀолин авунила гъов имгӀалас Бартиханица, Шамил имгӀалас, тимун хӀинкъугейин авун. Гьеб буго очеркалда хъварав, биографический очеркалда хъварав. Ну да. Да, гъо, гьав гъо. художественный бакӀал цинги гъов Ахбердил ахварилав Павленкоца гъоб Гъосул цо да, цо романтический къайда хъвамуха. вуго, роман. Да, поисха, поиск. Гъос исторический фактал гьечӀоха гъура. Да. Не, нормально. Гьеле гьеб бакар буган цо дугӀа гьабе.